Kiambote, kiambote ku kanda diawu kulu dia Ne Kongo. Nzolele kaka kulubambula e mbundu vo ampangi zame. Tulemvuka, muna vídeo ngavanga, yavilakana kulukamba vo, reunião, tuvutukidi kala muna reunião yetu. Reunião é dia 26 de março, das 17 até 20 horas, no mesmo sítio onde costumamos se encontrar, no Brixton, nos contentores e no mesmo sítio, na sala de reunião lá em cima. E dina vo, ye mona vo, ye vaika, ye lukamba. Dia 26 de março, das 17 até 20 horas. Só temos 3 horas. Mu lomba ngininanga vo, lumbote luluakanga muna ntangu ye mbote. Mpasi vo, tubaka pe ntangu, tusia ngindu, twinanga zau va kimosi. Mu kunulombi tuninanga muna kanda diawu kulu. Yayi i ntangu i mambu. Mbote tukala va kimosi. Tuzayaziananga. Tuzayanga vo ndioyo i mpangi eto. E ngindu tukalanga zau muna ndiatilu eto, muna luzingu lweto kwaku e Mputu. E zozo ngindu, tunasianga ngindu ze va kimosi. Ka tuvingidi ko vo, diambu na dibwa, mu kuna vavi winanga vo, kanda, eza, eza sima o moko. E diodio ntangu, dilutidi. Nzolele kulubambula e mbundu ampangi zame vo, kuna tuwutukila, kuna vata zi kinzenza, mase meto akala ye ngwizani. E diodio ngwizani, divwanda va kimosi. Dikwa vanika e moko. Mau kulu mavanga makoko, nga makala vo mambu ma mpasi. Eze mpasi. Akala ye ngolo, ditomese mo mambu. E wau, eto pe, tusidi sisa e mavata meto, twizidi kwaku mu vata zi kinzenza. E zozo kadilu zi mase meto, tunata kwaku, tukala zau, tukala va kimosi. Diodio i diambu tutwa lomba kwa eno, eno kulu, luzingilanga kwaku, ku Reino Unido. Se twenda konda, twenda vwandisa pe e ampangi zenkaka inanga muna vata zi kinzenza vo, tukala va kimosi. Não esquece, a reunião, regressamos. Dia 26 de março, estou a corrigir, não é 27, mas é dia 26, sábado, das 17 até 20 horas, no mesmo sítio em Brixton. O número está aí, 07 4040 22 3 27, para poder entrar em contato se você, por exemplo, perder o caminho. A estação mais próxima é a estação do Brixton. E salas são por atrás da estação, é uns 2, 3 minutos a pé, você chega na sala. Pedimos a presença de todos os angolanos do norte para ir participar. Essa aqui é a palavra que eu tinha. I mpangi eno, Toyo Ne Kongo. Lutoma sala, reunião, tuvutukidi muna reunião, mu lomba tuninanga kwa eno kulu, luiza muna reunião. Lutoma sala, abraço a todos. Tchau, tchau.